بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Имам аль-Бухарини «Адабуль-Муфрад» деген китабындабыз. 1005-чи хадис. Ибн Омардан келеди. «إذا سلمت فأسمع السلام» деб. Салам берсенг, саламынгы эшитдир, дейди. Хакъ керти болуб, ол Аллахданды, мубаракды, тойибди, берекетлиди, ашхыды, дейди ол. Кюнлени биринде Ибн Омар бир башха сахаба бла базарда бара тургъанлай, ол базаргъа кирген сагъатда да, базарны ичинде да хар сатыучугъа, хар сатыб алыучугъа, хар кёрген адамына салам бериб баргъан. Сора джёнгери соргъан: «Эй, Ибн Омар, хар алай барына да салам бериб баргъан керек?» — дегенде, «Хоу, эй адамны атасы, алай этмей къалай этерикбиз, барына да салам бериб барыргъа керекди, тюбеген муслиман адамынга», — деген, رضي الله عنه. Башха хадисинде айтхан, صلى الله عليه وسلم: «إذا جاء أحدكم المجلس فليسلم، فإن رجع فليسلم، فإن الأخرى ليس بأحق من الأولى». Ичигизде биригиз, дейди, бир адамланы ичине джыйылыб тургъан джерге келсе, салам бериб кирсин, дейди. Сора кетген заманында да салам бериб кетсин, дейди. Хакъ керти болуб, биринчи саламдан гитче тюлдю хакъы кетген сагъатда берилген саламны, дейди. Ол бир хадисинде да айтады: «إذا جاء الرجل المجلس», бир къайсы болса да биригиз адам ичине барсагъыз, салам беригиз. Салам бериб алай киригиз, дейди. Туруб кете башласагъыз да, салам бериб туругъуз, дейди. Хакъ керти болуб, экинчи салам кетген сагъатда биринчиден гитче тюлдю, дейди, хакъы. Кирген сагъатынгда салам бергенча, чыкъгъан сагъатынгда да салам берирге керекди. Анасдан келеди, радияллаху анху. Эртден болса, дейди, эшикге чыгъарым аллы бла, дейди, ол миск джакъгъан сагъатда, дейди, онг къолума да миск джагъа эдим, дейди. Салам берген сагъатда ол къолум ариу миск ийис этиб, къарнашларыма къол тутхан сагъатда ариу ийис этерча. Аллахны келечисине бир кюн соргъан этгенди сахабаланы бири: «Эй Аллахны келечиси, эм ашхы ислам къайсыды?» — деб. Айтханды Аллахны келечиси: «Салам берген, — дегенди, — таныгъан адамынга да, танымагъан адамынга да, эм да ашатхан, — дегенди, — тепсинге чакъыргъан, — дегенди, — адамланы, аланы сыйлагъан». Кюнлени биринде айтхан Файгъамбар саллаллаху, Абу Хурайрадан келеди: Аллахны келечиси бизге неме эте эди, дейди. Бизге къоймай эди, дейди, джол джанында олтурургъа, джол джанында сюелирге, ушакъланы джол юсюнде, джол джанында этерге, дейди. Сора сахабала айтханла, дейди да, юреннгенибиз былай болгъанды, деб, ныгъышларыбыз джол юсюнде, джол джанында, джюрюй келиб, бир-бирибизге тюбеб къалсакъ, алай джолда къалыб кете эдик, дегенди, ушакъ этиб. Ол сагъатда айтхан Аллахны келечиси: этмей болмай эсегиз, дейди, тюбеб ушакъ, тансыкъ болгъан эсегиз, дейди, «فأعطوا حقها», дейди, эм биринчи, дейди, джолну хакъын беригиз, дейди, адамгъа заран болмайын ётерча джол бла. Аны ызындан, дейди, барды, дейди, джолну хакълары. Биринчиси, غض البصر, кёзлеринги энгишге ийген, дейди. Хар ётген адамны кёзлеринг бла ашырыргъа керек тюлдю, дейди, башындан энгишге сканировать этиб аны. وإرشاد السبيل, дейди. Джолну тас этген, джолну ангыламагъан адам болса, анга джолну кёргюзтюгюз, дейди. تشميت العاطس, ётюб бара тургъан адам апчюш этсе, Аллахха махтау салса, анга ызына джууаб беригиз, дейди. Салам берсе, саламын къайтарыгъыз, дейди. Энтда былайда башха хадис боллукъду, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, анга да джетерикбиз, алайда айырыб айтырыкъды. Эм уллу керахат, дейди, джол джанында, джолну къатында сюелиб ушакъ этген сагъатда адамланы кёзлеринг бла ары да бери да ашырыб, башындан тюбюне аланы тинтиб тургъан. Кимди, не зат кийиб турады, къалай барады, дженгил, акъыртын, нетиб барады деб, ол кёзлери бла адамны ашырыб тургъан ныгъышда олтургъанлагъа эм уллу керахатладанды. Башха хадисинде Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, Амр ибн аль-Асдан келеди. Биз, дейди, салам бермейик, дейди. Алай ныгъышда, джол джанында белгили аракъы ичиб айланнган адам барды, бу харам этиб айланнган, адам ичинде белгили. Аллай адамгъа биз салам бериб башламайыкъ, дейди. Биринчи бермейик алагъа салам, дейди, ачыкъ гюнах этген адамгъа. Файгъамбар, дейди, Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам, кече, дейди, юйюне кирсе, салам бере эди, дейди. Не джукълаб тургъанны уятмай эди, дейди, уяныб тургъаны эшите эди, дейди. Аллай ариу халда салам бериб кире эди, дейди, юйюне, саллаллаху алейхи ва саллам. Файгъамбаргъа, Аллахны саламы болсун анга, кюнлени биринде келиб, биреулен: «Ассаламу алейка, я Расулаллах», — деген. «Салам сеннге, эй Аллахны келечиси», — дегенде, айтхан Файгъамбар: «Ва алейка ассаламу ва рахматуллах», — деб джууаб берген, дейди, Файгъамбар. Салам берген башха адамгъа. Файгъамбар алейхиссалату вассалам хадисинде келеди. Кюнлени биринде, дейди, Аллахны келечиси Айшагъа келиб: «Эй, Айша, Джабраил сеннге салам бере эди», — деб. Сора ол сагъатда айтханды Айша да: «Анга да салам болсун Аллахны, ва рахматуллахи ва баракатуху», — деб. Магъанасы неди? Салам берирге болады былайда болмагъан адамгъа. «Менден салам айтырса ол адамгъа», — десе, ол адам ол саламны айтыб, ол айтхан адам да ызына къайтаргъан этеди: «Анга да ва алейхиссалам ва рахматуллах», — деб. И алай этиб, Джабраил Айшагъа салам берген этгенди. Сахабаладан келеди: «Ат-таслиму татаввуъ». Салам берген, саламны бериб башлагъан, дейди, ол сууабды, дейди, ол ашхыды, дейди. Амма сеннге салам берилсе, аны къайтаргъан уже фарызды, дейди. Сахабаладан келеди: «Эм алдаукъчу, — дейди, — Аллах бла ант этиб алдагъан адам, — дейди, — эм къызгъанч Аллахны саламын къызгъаннган адам, — дейди, — эм гудучу намазындан урлагъан», — дейди. Намазындан урлагъан ол къалайды? Намаз эте тургъан сагъатда солуна, онгуна, башына, тюбюне, джер-джерине къарагъан намаздан урлагъан, деб Файгъамбар алейхиссалату вассалам алай айтханды да. Эм уллу гудучу ол намазындан урлагъан адамды. Дагъыда башха хадисде келеди: «Эм къызгъанч саламны къызгъаннган, эм къарыусуз дуа этерге эриннген адамды». Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам сабийлени юсю бла ётсе да, дейди, сабийлеге салам бериб, аланы эркелетиб тура эди, дейди. Кюнлени биринде Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ётюб бара тургъанлай, тиширыула джыйылыб бир ушакъ эте тургъанла. Аллахны келечиси алагъа салам бергенди, сора айтханды алагъа: «Ийякунна ва куфруль мунъимин», — деб. «Къоркъугъуз Аллахдан, сизге этилген ниъматлагъа кяфырлыкъ этерге», — деб. Сора ичлеринде былай бир немеге хаман соруула соруб турургъа сюйген бир тиширыу бар эди, дейди. Ол сорду, дейди: «Ва ма куфруль мунъимин?» — деб. «А не затды ол, Аллахны келечиси, ниъматлагъа кяфырлыкъ этген, ол неди?» — деб сорду, дейди. Ол, дейди, Аллахны келечиси айтады, сиз ёсюб атагъыз, анагъызны къолунда, сора Аллах сизге бир буюруб, бир эр кишиге эрге чыкъсагъыз, дейди, сора андан сизге Аллах сабий да берир, дейди, рысхы да берир, дейди, аны себеби бла. Сора, дейди, кюнлени биринде ачыулансагъыз, дейди, ачыуланыб, сенден игилик кёрмегенме, сенден хайыр кёрмегенме, дейди, деб, эринге алай амалла айтсанг, дейди, ол Аллах берген ниъматлагъа кяфырлыкъ этгенчады, деб, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам алай айтханды. Башха хадисинде айтханды Аллахны келечиси: «Къыямат кюнню аллы бла, — дейди, — боллукъду, адамла къуру таныгъанларына салам берликле», — дейди. «Сатыу-алыу бир да кючлю джайыллыкъды, — дейди, — алай джайыллыкъды, — дейди, — тиширыула эрлерине болушуб башларыкъла, — дейди, — базарлада сатыу этерге», — дейди. «Джууукълукъ юзюллюкдю, — дейди, — бир бош затны юсюнде да адамла джууукълукъну юзерикле», — дейди. Эм да къалам да джайыллыкъды, дейди. Къалам джайылгъан деб, джазыу джайыллыкъды, дейди. Джазаргъа ахлусу да болгъан, ахлу болмагъан да, табхан джазыу джазаргъа адам джазыуун джазыб турлукъду, дейди, ол кёлюне келгенни. Эм да ахыр белги, зур шагъатлыкъ кёб боллукъду, дейди. Хакъ шагъатны джашыргъан кёб боллукъду, дейди. Биягъылай Аллахны келечисине соргъалла да, исламны эм ашхысы къайсы болур дегенлеринде, айтхан: салам берген, деген. Къарагъыз бунга, джангыдан таныгъанынга, танымагъанынга да салам бер, дейди Мухаммад алейхиссалату вассалам. Эм да, дейди, адамланы сыйлаучу бол, дейди. Адамлагъа ашатыучу бол, дейди. Алайда энди узунуракъды хапары. Аллахны келечиси Зайнаб бин Джахшха юйленнгенде, дейди, уллу неме, къууанч этген эди, дейди. Адамланы чакъырыб, столланы джасаб, сора бир талай адамла кетген элле, бир талайы къалгъан эди, дейди, алай кечге дери. Сора Аллахны келечиси чыгъыб кетген эди, дейди. Чыгъыб кетиб, бир кесек айланыб келген эди, дейди. Анас айтады, мен да биргесине чыгъыб кетгенем, дейди. Сора, дейди, ары Айшаны юйюне дери барыб, юй аллына дери барыб, алайда бир кесек сюелиб, ызына къайтыб келеди, дейди. Ол алайда олтуруб тургъан адамла энди, Файгъамбар да джокъду, кетерик болурмулла деб. Къайтыб келгенде Аллахны келечиси, киши да кетмей, биягъылай олтуруб, ашай, чам эте туралла. Сора Аллахны келечиси джангыдан чыгъыб кетди, дейди, алайдан чыгъарыкъ болурмулла адамла, мен болмагъанымы кёрселе, деб. Чыгъыб кетди да, биягъылай айланыб, айланыб, Айшаны юйюне дери барыб, алай, аны юйюню аллында бир кесек ары-бери айланыб, Анас айтады, мен биргесинеме, дейди. Айланыб келди, дейди, джангыдан бери. Энтда олтуралла, ушакъ этелле, ашайла, дейди. Сора Файгъамбар алейхиссалату вассалам джангыдан чыкъды да кетди, дейди. Сора ючюнчю кере да барыб, айланыб, айланыб келгенде, дейди, сора адамла уже кетиб тура элле да, сора, сора, дейди, Файгъамбар алейхиссалату вассалам эшиклерин да джабыб, хар нени да неме джыйыб, ол сагъатда ары немесине кирген эди, дейди, немесине, юйюне, саллаллаху алейхи ва саллам. Бу хадисинде айтады, неме, юй бийчелерини бири: биз, дейди, Аллахны келечиси бла ашагъан сагъатда, дейди, бир табадан, бир сахандан ашай эдик, дейди. Сора ашагъан сагъатда, дейди, къоллары алай ашай эдик, дейди, бир табакъдан. Былай тура туруб, ингиргиде ол кёрмеген сагъатда бир къолубуз бир къолубузгъа тийиб ала эдик, дейди. Магъанасы неди? Бир табакъдан юй бийчеси бла бирге ашаб тургъан, саллаллаху алейхи ва саллам. Башха хадисинде айтханда Аллахны келечиси, джашамагъан юйге кирсенг, дейди, киши джашамагъан юйге кирсенг, айт, дейди, «Ассаламу алейна ва аля ибадиллахи ссалихин», деб. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан этгенди да, юйлеригизге кирсегиз, ахлугъузгъа салам беригиз, деб. А киши джашамагъан юйге киргенинг болса, «Ассаламу алейна ва аля ибадиллахи ссалихин», дерге керекди. Аны ызындан башланалла хадислери Файгъамбарны, Аллахны саламы болсун анга. Адамны юйюне кириринги аллы бла эркинлик ал деб келген этеди хадис. Къуранда да аятла келелле, адамны юйюне кириб барыргъа болмайды, къагъыб, эркинлик алгъынчынга дери. Сора соргъан этгелле Файгъамбаргъа алейхиссалату уассалам: эй Аллахны келечиси, и былайда кёбле хадисле, а сабийинге кирсенг, сорургъа керекмиди деб бир соргъалла. Ананга кириб барсанг, къагъыб сорургъа керекмиди дегелле. Атанга кириб барсанг, сорургъа керекмиди дегелле. Джууукъларынга кириб барсанг, сорургъа керекмиди дегелле. И хадисле кёб келелле. Аланы барына да Файгъамбарны алейхиссалату уассалам джууабы не болгъанды? Эркинлик, къагъыб, келгенигизни билдириб, эркинлик алыб, алай киригиз, анагъыз, атагъыз болса да, сабийигиз, юй бийчегиз болса да. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: ким, дейди, салам бермейин, биринчи эркинлик алса, анга эркинлик бермегиз, дейди, салам бергинчинге дери. Башха хадисинде айтады, саллаллаху алейхи ва саллам: адамны юйюне кире башласагъыз, биринчи салам беригиз, дейди. Сора андан сора эркинлик алыгъыз, дейди. Башха хадисинде айтады Аллахны келечиси: «Ким болса да бир адам, — дейди, — сизни юйюгюзню аллында эркинлик алмагъанлай къараса, — дейди, — эшикден, терезеден юйню ичине, сора, — дейди, — сен да бир таш алыб аны кёзюн къармасанг, — дейди, — жокъду сеннге аны ючюннге гюнах», — дейди. Кюнлени биринде Аллахны келечиси юйюнде тургъанлай, биреулен ётюб бара тургъанлай, эшик ачыкъ болуб, былай эшикден ары-ары къарагъанды, дейди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам садагъын бери алыб, тартдырыб, «Энди кетмесе уа атарыкъ эм», — деб, саллаллаху алейхи уа саллам, алай айтханды. Жокъду эркинлиги адамны, адамны юйюню ичине къараргъа деб. Башха хадисинде айтханды, былай кёзю бла къараргъа къалгъанды да: «Эй адам, мени сакълаб тургъанынгы билмесем, — дейди, — мени сакълаб тургъанынгы билмесем, уруб кёзюнгю къармар эм», — дегенди. Башха хадисинде айтхан Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам: «Иннама жуъилал изну мин ажлил басар». Юйге кирирге боллукъмуду деб эркинлик аны ючюн этиледи, дейди, кёз амалтын. Адам кёрюрге тийишли болмагъан затны кёрюб алмасын деб. И аны юсюнде да талай бир хадисле келелле, Файгъамбар алейхиссалату уассалам «Эркинлик алмагъанлай кирмегиз», — деген. Башха хадисинде келеди: «Иза дуъия ар-ражулу факъад узина лах», — деб. Адамны, дейди, чакъырсанг, ол анга кирирге эркинлик бергенчады, дейди. Бери кел деб чакъырсанг, анга уже эркинлик сорургъа керек тюлдю, ол уже эркинлик берилгенчады, дейди. Кимни, бу адамны ийиб, ол адамны чакъыр да бир кел деб, сора, дейди, ол сени келечинг барыб, ол адамны алыб келсе, дейди, «фахуа изнуху», дейди. Ол уже эркинлик барды, дейди, ол адамгъа кирирге боллукъмуду демегенлей, кириб келирге эркинлиги. Келечини келгени, дейди, сеннге, сени чакъырыргъа, ол адамны эркинлигиди аны юйюне кирирге, деген, саллаллаху алейхи уа саллам. Аллахны келечиси, дейди, къарагъыз, адамны юйюне барса, дейди, эшикни къакъгъандан сора эшикни туурасында сюелмегенди, дейди. Не бир кесек сол жанына кетгенди, дейди, не бир кесек онг жанына кетгенди, дейди. Ол эшикни ачылгъан сагъатында, неда ким болса да ачса, ол эшикни ичин кёрмез ючюн, эркинлик бергинчинге дери къагъыб, не солуна, не онгуна кетгенди, дейди. Сора эркинлик берсе, ол сагъат, эркинлик алса, ол сагъатда барыб киргенди. Башха хадисинде келеди. Омар бла радияллаху анху биреуленнге баргъалла, Аллахны келечиси къакъгъанд, сора Омаргъа да айтыб, Омар, бир жанына кет деб, Аллахны келечиси да, мен да эшикни бир жанында олтуруб сакълагъан эк, дейди, пока юйню иесинден чыгъыб, ким болса да, бизге ары кирирге эркинлик бергинчинге дери. Кюнлени биринде Файгъамбаргъа, алейхиссалату уассалам, ол Мекканы ачыб, Меккагъа баргъанда, Сафван ибн Умайя Аллахны келечисине бир сют бла бир кесек ашарыкъны ашыргъан этгенди. Сора, дейди, ол адам келиб, къагъыб, эркинлик алгъанды. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан: «Ызынга къайт да, — деген, — къагъарынг аллы бла салам бер да, алай къакъ», — дегенди, саллаллаху алейхи уа саллам. «Сора андан сора сор, — деген, — салам бериб къакъгъандан сора, кирирге боллукъмуду?» — деб. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи уа саллам: «Иза дахалал басар фала изна лаху», — деб. Кёз кирсе, дейди, эркинлик алгъынчынга, адамны кёзю кирсе, дейди, уже анга эркинлик жокъду, дейди, кирирге. Ол адамгъа: «Къайт ызынга, адебни, намысны юрениб, адамны юйюне къалай келирге керек болгъанын билсенг, ол сагъатда къайтырса», — деб, ызын ашырыб тургъалла, къакъгъынчынга дери кёзю кирсе ол адамны юйюню ичине. Бусагъатда эшик жабыкъ болса, башы бла ичинге кириб келелле да, субханаллах. Кюнлени биринде да Аллахны келечисине биреулен келип къакъгъанды да: «Кирирге боллукъмуду?» — дегенди. Сора Файгъамбар айтдыргъанды алайда адамларындан бирине: «Айтыгъыз ол адамгъа, ызына къайтсын да, биринчи салам берсин», — дегенди. «Сора андан сора къакъсын да: „Кирирге боллукъмуду?“ — деп сорсун», — дегенди. «Хакъ керти болуп, ол адамны юйюне кирген адетни билмейди», — дегенди, саллаллаху алейхи ва саллам. «فإنه لم يحسن الاستئذان», — дегенди. «Ол къалай эркинлик алыргъа, къалай адамны юйюне кирирге билмейди ол адам», — дегенди. Сора алай этгенде, Файгъамбар алейхиссалам: «Ва алейкумуссалам ва рахматуллахи ва баракатуху, кир бери», — деп, алай киргенди ол адам. Сора ол адам кирди да, хадис узунду. Ол адам кирди да айтды, дейди. «Ислам дин неди, ислам динден бир айт», — деп сорду, дейди. Сора Файгъамбар алейхиссалату вассалам айтды: «Бир Аллахха къуллукъ этигиз, анга кишини тенг этмей», — деди. «Аллахны тышында ол ташлагъа, агъачлагъа табыннганыгъызны тохтатыгъыз», — деди. «Кече бла кюнню ичинде Аллаху Тагъала беш уахтыны фарыз этгенди сизге, — дейди. — Джылны ичинде бир айны фарыз этгенди ораза тутаргъа, — дейди. — Къарыуугъуз болса, джашауугъузда бир кере хаджиликге баргъанны борч этгенди, — дейди. — Эм да, — дейди, — байларыгъызны рысхысындан бир кесегин факъырларына беригиз деп, ол зат бла келгенме мен», — деп, саллаллаху алейхи ва саллам, алай айтды. Кюнлени биринде Омар радияллаху анху Файгъамбаргъа келип, дейди, айтханды, биринчи: «Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху», — деп, аны ызындан къагъып: «أيدخل عمر؟» — дегенди. «Омаргъа кирирге эркинлик бармыды?» — дегенди. Сора Файгъамбар алейхиссалату вассалам саламын къайтарып: «Кир, Омар», — деп, ол адам алай киргенди, радияллаху анху. Кюнлени биринде, дейди, Джабир айтады, радияллаху анху: «Мен кюнлени биринде Аллахны келечисине барып, салам берип къакъдым, — дейди, — „Кирирге боллукъмуду?“ — деп». Сора Аллахны келечиси сорду, дейди: «من ذا؟» — деп. «Ким болдунг?» — деп. Сора мен айтдым, дейди, «Мен», — деп. «Мен» дегенимде, Аллахны келечиси айтды: «Мен, мен, а мен ол ким болду?» — деп сорду, дейди. «Ай, джаратмады, — дейди, — мени мен дегеними, атымы айтмайын. Ол мен дегеними джаратмайын. Сора мен атымы айтдым», — дейди алайда, радияллаху анху. Энтда ма башха хадис, Аллахны келечисини: «إذا دخل البصر فلا إذن». Адамны, дейди, эркинлик алгъынчынга дери кёзю кирсе, джокъду анга эркинлик. Кюнлени биринде, дейди, биреулен Хузайфагъа радияллаху анху келип, сора эркинлик алырны аллы бла къарагъан этгенди ары юйню ичине терезеден. Сора соргъан этгенди, къарагъандан сора къагъып: «Кирирге боллукъмуду?» — деп. Сора Хузайфа радияллаху анху айтханды: «أما عينك فقد دخلت», — дейди. «Амма сени кёзюнг киргенди уже», — дейди. «Амма тёнгегинг а кирлик тюлдю, къайт да кет», — дегенди, радияллаху анху. Сора Хузайфагъа келип соргъанла: «Эй, Хузайфа, а анама къонакъгъа келсем, къагъаргъа керекмиди?» — дегенде айтханды: «Къакъмагъанынг болса, — дейди, — кёрюрге тыйыншлы болмагъан затны кёрюп къояргъа боллукъса аланы. Къагъып, билдирип, алай кире тур», — дегенди, радияллаху анху. Башха хадисинде да Файгъамбарны алейхиссалату вассалам бир бедуин келип, юйню аллында, ол терезесини аллында сюелип, ары терезесинден къараргъа къалгъанда, садагъын алып, аллына атлады, дейди. Сора ол бедуин аны кёргенде кетип къалды. Сора сагъатда айтды Файгъамбар алейхиссалату вассалам: «أما إنك لو ثبت لفقأت عينك», — деп. «Амма сен, — дейди, — кетип къалмайын алайдан, алайда къалып кетгенинг болса, кёзюнгю чыгъарыр эм», — дейди. Бери къарагъыз, субханаллах, муслиман адамны юйю, ол аураты къалай бек, ислам дин къалай бек сакълайды. Джокъду эркинлигинг, дейди, кёзюнгю башха адамны немесине иерге, юйню ичине. Башха хадисде айтханды, саллаллаху алейхи ва саллам: «لا يحل لامرئ مسلم أن ينظر إلى جوف بيت حتى يستأذن». Джокъду эркинлик, дейди, бир муслиман адамгъа къарнашыны юйюню ичине къараргъа, дейди, кирирге эркинлик алгъынчынга дери. Амма эркинлик алмагъанлай къараса, дейди, ол ичине киргенчады, дейди, эркинлик алмагъанлай. Эркинлик алмагъанлай юйюню ичине киргенчады ол.